بسم الله الرحمن الرحيم. Azul ɣif-wen aytma d yessetma, merḥba yes-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen ya lbernamaj nna x-d-ittawin yittiskin nna yesṭeɛnan lumur-nnex, nna yesṭeɛnan tudert-nnex, nna yesṭeɛnan ddin-nnex. Ad nsiwel ass-ad, in ca Allah, xef ya lmewḍuɛ, xef ya lḥelqa nna ihemman, ntehi d yan lḥaya d lɛiffa. Lḥaya d lɛiffa ay d yan lmewḍuɛ nnex, in ca Allahu taɛala. Ad nawi ma ay d-inna Rebbi ɛezza wa jalla xef lḥaya, xef lɛiffa. Ad nawi ma ay d-inna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama xef lḥaya d lɛiffa. Walakin ḍart, in ca Allah, ma ɣa nennay lfaqarat n lḥelqa, nɛidd ɣur-wen, in ca Allahu taɛala. Uɣa tḥeccam tceggi-nek, lazem ad tḥtarmem tameṭṭut. Udem-nnes aḥeqqaqi هو الحياء، والحياء شعبة من الإيمان. Adday ili bnadem, yeɛni, tamurt-a n ṣṣura-k teɛjib, agḍar n ṣṣura-k teɛjib. Merḥba yes-wen aytma d yessetma. Lḥaya d lɛiffa, ntehi d yan lmewḍuɛ nnex ass-ad, in ca Allahu taɛala. Ma ay d yan lḥaya? Hiya ad iḥeccem linsan ad ig ca lḥajet nna ur iẓil. Hiya ad tenqabḍ nnefs-nnes adday yira ad ig ca lḥajet nna ur iẓil. Ad yaf i gul-nnes ya lḥajet nna ur iẓil, laḥeqqac ira ad ig ca lḥajet nna ur iri Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥaya ač teǧǧa ad tannay d ayen nna iẓil, iẓil ḥma ka t-ig linsan. Lḥaya ya lḥajet nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥaya udem n lislam aḥeqqaqi. Lislam nna iṭṭɛnan, lislam nna iẓil, ur ɣur-s illi xas yan wudem nna iẓil. Udem-nnes aḥeqqaqi هو الحياء. Ma yemkenc linsan ad ɣur-s yili ddin n lislam nna iḥeqqan, ur ɣur-s illi lḥaya. Labedda ad ɣur-s yili lxuluqat nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Dax ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء. Kull it ddin ɣur-s laxlaq. Walaxlaq neɣ d lxuluq anafella n lislam, ntehi d yan lḥaya. Ntehi d yan ad tesṭeɛnaḍ ixef-ic, ad tannay d ayen nna ur iẓil, ur iẓil walu, aha ur t-idegga linsan. Wa d ay d yan lḥaya, wa d ay d yan ttaɛeffuf neɣ d lɛiffa. Yeɛni linsan da yettṛeffaɛ xef winna ur iẓil. Linsan ur da yettqerrab lḥajet nna yesseḥrem Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥaya iyyah-nni d liman, iyyah-nni d Ṛebbi ɛezza wa jalla d imeddukal, ur da beṭṭun. Mec ur illi yukk, ur da yettili wis sin. Dax ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الحياء والإيمان قرناء، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Lḥaya d liman da tmun, iqrinna iyan, ur da beṭṭun. Mec idda yukk, da iteddu wayeḍ. Ma yemkenc liman ad yili deg wul n linsan, ur ɣur-s illi lḥya. Winna yesteḥyan, winna yetteɛeffafen, winna yettreffaɛen xef winna ur iẓil, wa s-ati lɛalama n liman illa deg wul-nnes. Id winna ur da yesteḥyan, winna ideggan yit leḥwayej nna ur ẓillin, aha ur iḥeccim ara ad t-idegga, linsan ahatin ɣur-s ca lmuckil i liman-nnes. Lḥya neɣ d ttaɛeffuf, yan ubrid nna cin yessawaḍen i liman anafella. Idda-d Sidi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yaf-d yan uryaz ar ittawali i gma-s xef lḥya. Yesteḥya, ar as-ittini ur ixṣṣa ad tḥeccemḍ, ur ixṣṣa ad tidayad, ur ixṣṣa ad tidayad, am yar titreffan. Inna-s Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: دعه فإن الحياء لا يأتي إلا بالخير. Aǧǧ-t s leḥya-ns. Han leḥya ur ɣur-s illi xas yan ubrid n lxir. Ad ur as-tekkes leḥya-ns, laḥeqqac ha tin unna yella leḥya, ha tin idda i ubrid n lxir. Leḥya ya lxuluq nna x-ira Mawlana ɛezza wa jella, ya lxuluq nna yra Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ɣur-x yili deg wulawen-nnex, ḥma akka ad iṭṭɛna ddin-nnex. A nannay ya lmeched ttemtili, nɛid ad ncemmel in ca Llahu taɛala awal-nnex f leḥya. Iwicca d Ṛebbi ceyyin? Azul a taɛeggurt. Tura tura da tḥeccamt. Ma tewwḍeḍ-ten-id xef secrétaire lmudir. Idd awal nna nnix i secrétaire lmudir ay dig-m iqqiman, mid teqqim dig-m secrétaire lmudir? Hatin ur da tḥeccamt ceggin. Lazem ad teḥtarmet tameṭṭut, teḥtarmet-ax awd nekni. Ayenna ɣif-s tennit a ɣa ɣif-nex tinit. Ad dik tili cwi n lɛeffa, cwi n leḥya, tḥeccamt cwi. Hatin aya tiyit ur iɛjib i midden. Ixeṣṣ tameṭṭut ad tḥasebt am ultma-c. Tfehmet ma c-ttinix mad la? Yallah, ad k-iɛawen Ṛebbi. Lmeched ttemtili nna nannay yiwi-d yan ḍḍahira zi ḍḍawahir nna iɛeddan i lmujtamaɛ-nnex. Nettat ay d-iyan linsan adda ur da yesteḥya ar isawal i midden s unna ur iẓil. Wad yan ṣṣura, yan wudem zeg wudmawen nna iɛeddan zi linsan nna ur da yesteḥyan. Linsan nna ireẓmen i yiles-nnes ar isawal i midden s unna ur iẓil, ar iteqdaf midden, ar da sen-ittini ayenna ur iẓil. Wad linsan ad, ur ɣur-s illi leḥya. Leḥya ad iḥḍu linsan iles-nnes, iḥḍu tiṭṭ-nnes, iḥḍu kull ljawariḥ-nnes, ad ur idegga ayenna ur iḥlin issent. Ad iqqen lbiban n cceṛ, ad ur ireẓẓem xas lbiban n lxir. Ad yili netta ay d-igan tasarut n lxir, ad ur idegga tasarut n cceṛ. Ad yili linsan lmiftaḥ n lxir, wad ay d-igan lḥaya. Ad iqqen kull ayenna ur iẓil ɣur-s, ad ur isiḍerra midden. Inna-ax Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Linsan adda ur da yesteḥya, adda ur dis illi leḥya, da yettini ayenna as-d-iddan xef yiles. Adda ur dis illi leḥya nna ɣa s-yin alyam i wul-nnes, ad yannay lḥajt nna ur iẓil ur tt-ittini, da s-itebbi lefran am unna nettini nekni Imaziɣen. Ur ɣur-s illi lmizan nna s-isenɛaten mani ayenna iẓil, mani ayenna ur iḥlin. Ar ittini ayenna as-d-iddan xef yiles, yini-t, meqqar iẓil, meqqar ur iẓil. Laḥeqqac lmizan n leḥya deg wul-nnes ixṣer. Lmizan nna s-isbayan ayenna iẓil d unna ur iḥlin, ur ɣur-s illi, netta ay d-igan leḥya. Alli ax-inna umazan n Ṛebbi, Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, gitsen midden nna yester Mawlana ɛezza wa jella, aha ur steḥyan. Ar feḍḍḥen ixfawen-nsen, ar d-ttinin ayenna yan n unna ur iẓil. Ister-hen Mawlana ɛezza wa jella, wa maɛa dalika kksen leḥya zɣif-sen. Kksen ayddax n ssiter nna sen-iya Mawlana llig ar ttɛaṣun. Ar ttɛawaden lefḍayḥ-nsen i midden ḍnin, wis n ɣur-sen illi awd yan listiɣfar, ur da steɣfaren Mawlana subḥanahu wa taɛala. Nihni ay d-igan unna mi isemma Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lmujahirin. كل أمتي معافى, am unna inna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: كل أمتي معافى إلا المجاهرين، وإن المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره ربه أو ستر الله عليه فيقول: يا فلان فعلت كذا وكذا، وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر ربه عليه. Mi d-iyan lmujahir? Unna ur iḥeccimen ad ittini lefḍayḥ-nnes i midden ḍnin. Ister-t Mawlana ɛezza wa jalla, iga ayenna ur iẓil deg umur n unna t-id-ixelqen. Wa maɛa dalika, ister-t Mawlana ɛezza wa jalla, ur isbayen lefḍayḥ-nnes. Ar itɛayan Ṛebbi melmi ɣa yesteɣfer linsan, ha, i wenna t-id-ixelqen. Walayenni netta ur iɛayd dara-s, tifawt ikker, adday imnaqar d imeddukal-ns d midden ḍnin, ar asen-ittini: "Iyyix a flan, iyyix ay ad, iyyix ay ad." Netta hatin iyya xas ayenna ur iẓil, iyya xas ayenna s iteɣḍab Mulana subḥanahu wa taɛala. Wad isemma-s Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam al-mujahir, yeɛni wenna ɣur illi leḥya deg wul-ns kull. Wenna yester Mulana ɛezza wa jalla, aha ikkes leḥya-nna, ikkes ssiter nna s-iyya Mulana subḥanahu wa taɛala, ar ittefḍaḥ ixef-ns, ar ittzellaɛ ayenna iyya n wenna ur iḥlin, Ar t-ittini i midn ḍnin. Leḥya, yan ssitra axatar ayd iyya, yan lḥajet-nna ɣ-ittajjan, ana nani, yan lḥajet-nna ur iẓil, ha, nbeɛd-as, ha, ur ten-ndegga. Leḥya, yan lqimat axatart, yan lxuluq, mec illa deg wulawen-nneɣ, ha-t-in iṭṭɛna ṛṛay-nneɣ d Mulana subḥanahu wa taɛala. Anannay, ma innan lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛayd in ca Llahu taɛala, yan ncemmel awal-nneɣ. Leḥya, netta ngan yuc lḥajet iɣudan, itmeyyaz sis bnadem, xas ḍaruri ad tili g bnadem, bac akka ad yili uqerru-ns yuc lmakana, akka ad ḥtarmen iwdan. Leḥya wa huwa dik ictel lmeɛna. Leḥya meɛna bnadem dik leḥya, Llah iwfer dik kull jamiɛ lmasayel. U dik leḥya rah ma mufer dik lmasayel. Ḍaruri tamersa ɛend iɛban, ɛend leḥwayej. Hna tsahmen nsba kbira, bnadem itin lli iḥeccem dwin. Adɛu di lli karta lḥajet lɛeṣri, hadik ṣṣiraɛat, hadak ccareɛ lxiwa zzar, tarbet lɛeker. Lḥecuma. Ha men ṭuṭi wdik 23 ɛam, ɛendha ma kayen, hadik zzif ajellabi, tarbet teḥtarem. Bnadem ad iḥcem zeg iwdan ikswaten, ad iḥcem zeg iwdan, kull iwdan zegsen iḥcem, ka tili ɣis yuc lqima. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin ad ittiwel, ad yiwen ittiwel yiwen ihemman i lmes'ala n lḥaya, lmes'ala n lɛiffa. Iwin-d bi'annahu linsan la imeẓẓi la ixatar, la iyya awtem, la iyya tawtemt, labudda ad isyili lḥaya. Ad ur nettili ur ixeṣṣa xas s iwetmin i ɣa isteḥyan, neɣ i ɣa yili lḥaya, i ɣa yili lɛiffa, walakin ixeṣṣa kull bnadem ad isyili lḥaya, la imeẓẓi, la ixatar, la iyya awtem, wala iyya tawtemt, labudda ad isyili lḥaya. Lḥaya ya lḥaǧt da tettaǧǧa ul insan da itɛeffa ayenna ur iẓil. Da itteǧǧa, da itbeɛɛad xef winna ur iẓil. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama inna-sen i yimddukal-ns yan wass: استحيوا من الله حق الحياء. Steḥyut zi Ṛebbi, ḥeccmet zi Ṛebbi ḥeqq lḥaya. Nnan-as: يا رسول الله، إنا لنستحيي من الله ولله الحمد. Hatin da nteḥcam zi Mulana ɛezza wa jell. Inna-sen: لا، الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، ولتتذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك استحيا من الله حق الحياء. Inna-sen ma i d-iyya lḥaya aḥeqqaqi, unna isteḥyun zi Mulana ɛezza wa jell, hiya ad iḥfeḍ aqcac d uyenna deg-s illan. Ad isteḥyu i Mulana ɛezza wa jell s yiles-ns. Ad ur ittini ayenna ur iẓil, ad ur isawal i midden s uyenna ur iẓil, ad ur itt'ada midden s yiles-ns. S lqadf, s lnamima, s lɣiba, ad idegga ssabab ad tnaɣen imddukal, neɣ d uryaz tmeṭṭut s wawal-nna iyya, wa da ideyyan ɛadam lḥaya. Linsan henna ur iḥḍi iles-ns, hatin ur isteḥya. Ad iḥḍu iles-ns, ad ur ittini ayenna ur iẓil. Ad iḥḍu allen-ns, ad ur ṭṭraɛan ɣer ayenna ur iẓil. Ad iḥḍu imejjan-ns, ad ur isɣad i wenna ur iẓil, bimeɛna ad iḥḍu aqcac d uyenna deg-s illan zi lǧawariḥ, ad ur idegga, ad ur itwqeɛ i wenna isseḥrem Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥaya wis sin, wa huwa lbaṭn, adis. Ad isteḥyu linsan, ad isecm ɣer adis-ns leḥram. Ad ur ittamẓ rrecwa, ičči-tt ɣer adis-ns. Ad ur itɛedda xef lmumtalakat n medden, ad asen-ikkes ayen iya wi-nsen s lɣeṣb, s rrecwa, s ḍḍulm, ikkes-asen-t. Hatin xas leḥram ay d-iya, da itetta leḥram ɣer adis-ns. Linsan-nna da iggarra ayen ur iẓil ɣer adis-ns, da issa lmuḥerramat, zi lxumur, zuyat, da itetta ayen i yesseḥrem Mulana subḥanahu wa taɛala, aya-d hatin linsan ur isteḥya. Ur isteḥya zi udis-nna s iɛemmer s winna ur iẓil. Tumma lmeḍher wis ccrad n lḥaya huwa bnadem ad ur itettu lmut. Ad ur itettu bi annahu hatin waxxa iɛic i ddunit-ad mecḥal ma i d-iɛic n iseggasen, idda-yad tizri. Hatin idda-yad ad inḍu ɣer yat tudert ḍnin nna ur iččemmal, ya lḥayat lxalida. Wa huwa ḍart n lmut. Linsan ma i d-iɛic kulli tudert-ad, labudda ad immet, labudda ad iddu ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Aya-d labudda ad aɣ-yaǧǧ ad ur aɣ-tawi ddunit, ad ur aɣ-tɛjib zzina n lḥayat. Ddunit ɣur-s udem-ns iẓil, da d-iga lmakyaj i ixef-ns, ar tziyyan ixef-ns ḥma ka tniri. Linsan wenna t-ittabaɛen, hatin da t-in-tessiwḍ i yan uzerdab nna ur iḥlin. Idan lḥaya huwa ad ifekker linsan bi anna ddunit-ad ur da tdam, bi anna ddunit-ad iga-aɣ-tt-id Mulana ɛezza wa jella ḥma ka ad is-nenḍu g yan ubrid nna aɣ-n-issawaḍen i rriḍa. Wad ayd iyan lḥaya, wad ayd iyan lḥaya aḥeqqaqi, neɣd lɛiffa taḥeqqaqit, nna xef aɣ-iweṣṣa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lli yenna i imeddukkal-ns: استحيوا من الله حق الحياء. Ad nrar lbal i lǧawariḥ-nneɣ, laḥeqqac yitt n ccrajem nna zi aɣ-d-itekka ccer. Lǧawariḥ yitt tixba, mec ur asen-nruri lbal, mec ur hen-neqqin, mec ur nruri lbal ad neqqen ad ur aɣ-d-itekka zzi-s lmacakil, ha linsan da ittuqaɛ i wenna ur iri Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad neḥḍu ilsawen-nneɣ, d wad ayd iyan kull ccer axatar i linsan, wa huwa iles. Iles n linsan yan ccer axatar ayd iya. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa yan uṣaḥabi, inna-yas: كف عنك هذا. Rar lbal i yiles-ic. Inna-s uṣaḥabi-nna: يا رسول الله, is da aɣ-ittḥasab Mulana ɛezza wa jella s wenna nenna s yilsawen-nneɣ? Inna-s: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب أو يكب الناس على وجوههم؟ Idda-d g lḥadit wayeḍ: على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Cḥal n yuk da ittunzaɣ ɣef wudem-ns ɣer jahannam, والعياذ بالله, s mi? S ma as-d-yuǧǧa yiles-ns. Iles-nneɣ ccer ayd iya, mec ur as-ngi alyam n leḥya, hatin da c-in-issawaḍ i yat lḥajt nna ur iẓil, hatin iya am umger. Amger, aceggal adday da imegger, adday iṣṣifḍ amger, da as-d-ittawi kull ayenna yufa. Mec yufa ssbult da t-id-ittawi, mec yufa azeggar da t-id-ittawi, mec yufa awd ifiɣer da t-id-ittasi ɣur-c. Kadalik iles-nneɣ, mec ur as-ngi lmizan, mec ur as-ngi alyam n lḥaya, hatin da aɣ-n-issawaḍ i yitt n leḥwayej nna ur iẓillin. Illa llibas, linsan ad isteḥyu i llibas-ns. Wa xaṣṣatan ticirratin-nneɣ neɣd tiwtmin-nneɣ, ad steḥyant i Mulana subḥanahu wa taɛala i wenna da lsant. Tameṭṭut nna iffɣen tɛerra, hatin ur testeḥya zi Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jella inna-yas ad tester ixef-ns. Tameṭṭut nna isbayan ayenna s as-yumeṛ Ṛebbi ɛezza wa jella ad ur tettbayan, hatin ixeṣṣa-s leḥya. Leḥya, yan ssuluk nna aɣ-ittaǧǧan, yan lxuluq nna aɣ-ittaǧǧan ad neddu i ubrid n Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nannay tiseqsit n lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛid, in ca Llah taɛala, ɣur-un ncemmel awal. Leḥya iqdimen la isul ɣer wasa. Leḥya xaṭer deg uqerru-nnek, mačči deg lmidden. Leḥya xas ad teḥtarmeḍ aqerru-nnek, ad k-ḥtarmen lmidden. Ur teḥtarmeḍ aqerru-nnek, mačči ad k-ḥtarmen lmidden deg lweqt-a. Timersa n zzman-a mačči n taggan timersa n bekri. Argaz la yettḥudur ula d tameṭṭut, agd tẓallit i tɣiman, yeɛni timersa-ns maci n tatayin, والله يهدي الشباب. Netcni balad islami, ma yemkenc a niga inatayn, bnadem ad yili deg cwi n leḥya, cwi n lwaqar, cwi n lḥecma. Bac, mḥit netcni amsamma i ngul lmuslimin, ama x iweṣṣa Rrasul صلى الله عليه وسلم, aywa. Ṭabiɛat lḥal, nta ad ili tɣisa n leḥya, ad ili bnadem, yeɛni, timersa-ns ur ak-teɛjib, agḍa raɛan s ur ak-teɛjib. Lla, walakin kulci seg lwalidin. Kiyal tissin irwen-nnek. Irwen-nnek lak tegma, lak testraɛat. Lla, ɛlu xi mmi irsayn s ur yeɛjib. S ur teɛjib-ak dima idder, ma yetun tegget. Ad tḥawel ad tesqerreb xi ɣiri. Ayen tegga uma ɛend mmi, s ur yeɛjib. Haya ma deg tama tegget. Walakin kulci seg lwalidin. Riɣ ad nsal lɛalim ma iwajeb xna ict n nnuqṭa inger leḥya d leḥcum. Matta lferq inger-atsen? Idda-d g yan useqsi n yan lmuwaṭin zi micro-trottoir, da aɣ-ittini is illa ca lferq inger lḥaya d lxajal. Da as-nettini nɛam, illa lferq inger lḥaya d lxajal. Lḥaya yan lxuluq nna iẓil ayd iya, yan lxuluq nna c-in-issawaḍen i rriḍa n Mulana subḥanahu wa taɛala. Lxajal, netta ayd iyan lifraṭ i lḥaya, ar ḍḍiyaɛ n lumur n Mulana subḥanahu wa taɛala. Da iteḥcam linsan, walakin yan leḥya nna ur iẓil. Wad ami nettsemma lxajal. Linsan ad isteḥyu, neɣd ad ixjel, ad ur ittsal i lumur n ddin. Max? Laḥeqqac da c-ittini: iwa steḥyaɣ, iwa ḥeccemɣ, la. Ad testeḥya ad t-id-lḥact leḥram iyyih, walakin ad testeḥya ad ttal i lumur-nna c-itnfaɛen, la, ur iyyi wa d lḥaya. Ummu Salama, neɣ d Ummu Sulaym, yan ṣṣaḥabiya, tɛic i lɛahd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da tteddu ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ar tettal xef lumur n ddin. Tedda-d ɣur-s yan wass, tenna-s: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟ هل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا رأت الماء. Ttal tmeṭṭut-ad Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam xef yan lḥact n ddin. Linsan neɣ tameṭṭut mec teḥlem, labudda ad teɣtasel. Inna-s: nɛam, ad teɣtasel, mec tannay aman. Aya-d ur illi, ur ixṣṣa ad as-nini iwa ḥcuma ad ttalx lfeqqih neɣ ad ttalx lɛalim xef uya-d, laḥeqqac zi lumur n ddin-nnex ixṣṣa a ɣif-sen nsal. Ar aɣ-ttini mmatnex Ɛica, tameṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xef nnisa n Lanṣar. Nnisa n ṣṣaḥaba-nna yumnen s Ṛebbi, ttabaɛen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛicen i Lmadina Lmunawwara, llan lmuhajirin, llan Lanṣar. Tiwtmin-a hat zi Lanṣar. Ɣur-sent cwiya n ljur'a ljamila, yeɛni ur ar tteḥcament ar ttalent Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Da ttini Ɛica رضي الله عنها: نعم النساء نساء الأنصار، لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. نعم النساء، ay aɛrid tiwtmin n Lanṣar, ar ttalent xef lumur n ddin, waxxa deg-sent ččan cwi n lumur-nna da nettini ixṣṣa ad ḥeccemx ad ur deg-sent ttalx, nitenti ur ar tteḥcament ar ttalent xef lumur n ddin. Yan ssual zi ṣṣefḥa n التواصل الاجتماعي, dax ittini dis bab-ns: هل من علاقة بين لباس شباب وشابات اليوم من ذهاب الحياء؟ Is tella ca lɛalaqa inger llebas n ccabab, n icirran-nnex i lweqt-ad d leḥya-nna ur illin? Lǧawab xef ssual-ad, ṣaḥiḥ anna lmujtamaɛ-nnex yaɣul ibeddel. Ṣaḥiḥ bi anna lmujtamaɛ-nnex it'attar s yan ttaqafa-nna d-iddan zi berra, yan ttaqafa-nna d-iddan zi lɣerb. Nɛayd da nttannay yit leḥwayej-nna ur ẓilin, i llebas, i yiɛban n yiraw-nnex, la yan icirran, la yan ticirratin. Nɛayd da nttannay tarbat da teddu s iɛban-nna bbinin, s iɛban-nna da isbayn lmafatin n tarbat. Max? Laḥqac tettabaɛ yit n tcirratin g ddula tayaḍ ar ttegga ayenna da ttggant. Ayad yella dik cwi n qellt leḥya. Ticirratin neɣ d icirran-nna da ilessan yit iɛban-nna yettefḍaḥen, yit iɛban-nna ur iẓil. Ayad ya lmeḍher zi lmaḍahir n leḥya ur iqqimi i yiraw-nnex. Ixeṣṣa ad as-nsbayen bi anna hatin maci kul ayenna d-iddan zi lɣerb hatin iẓil. Hatin llant leḥwayej-nna ur iẓil ddant-d zi lɣerb, llant yit leḥwayej-nna yettḥaraben ddin-nnex. Ixeṣṣa ad nḥafeḍ i ttaqafa-nnex. Lḥemdullah, ddula-nnex n Lmeɣrib, tamazirt-nnex dis yan llibas-nna iẓil, deg-s tijluba, deg-s la irizen, la itutmin, da sterrent lḥalat, deg-s netta ayenna iẓil, ixeṣṣa ad nɛayd ɣer ttaqafa-nnex, ad ur ntabaɛ ttaqafa n wayeḍ, laḥqac netta ur ɣur-s illi awed yan walya menna titrara n ixef wenna ur iẓil. Llibas, iyya zi leḥya. Wenna yessren ixef-ns, hatin da yesteḥyu zi midden, ar isteḥyu qebla dalika zi Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥaya d lɛiffa, ya lxuluq-nna iẓil, ya lxuluq axatar-nna d-yiwi ddin n lislam, ur ixeṣṣa a dis nferreṭ. Ur ixeṣṣa ad t-nettu, labudda ad t-neg i wulawen-nnex, ḥma akka ad iṭṭɛen ṛṛay-nnex, la i tudert, wala i laxira. Ad isteɛna Ṛebbi ṛṛay-nnex, ad ihdu Ṛebbi ticirratin-nnex d icirran-nnex, ad ihdu Ṛebbi ixatar d imeẓẓyan, ad ax-ihdu Mulana ad nɛayd ɣer abrid-nna iṭṭɛnan, ad ax-iy Ṛebbi, in ca Allah, zi wi-nna steḥyanin, zi wi-nna tḥeccamnin. Niweḍ a aytma d istma ɣer nnihaya n lḥelqa-yad, in ca Allah. Daw nekkat x lmiɛad ɣer yit lḥelqa tujdit, ar dis uǧǧix-awen lman d lehna. Ar awen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.